«Буряад үнэн» сонин агаарай долгиндо. Амар сайн, хүндэтэ уншагшад. Мэндэ амарые хүргэнэбди, манай хүндэтэ уншагшад. Бүгэдэ буряадай үндэһэн хэблэл «Буряад үнэн» сониной ээлжээтэ дугаарта гараһан толилолгонууд тухай манай аудио хуудаһанда шагнагты. Хэжэнгын аймагай олониитэ түрэл аймагайнгаа засаг даргаар Геннадий Лхасарановые үнгэрһэн намар хоёрдохиёо һунгаба. Энэ хүн олон үгэтэй бэшэшье һаа, үнгэрһэн түрүүшын болзорой туршада хүдөө нютагуудай ажабайдалда горитой хубилалтануудые оруулжа үрдеэ. Тоолохо болоо һаа, Хэжэнгын сониной редакци болбосон түхэлтэй байратай болобо. Аймагай түбэй гол гудамжанууд һая болотор хара нүхэн шэнги харанхы соо байдаг аад, мүнөө гэгээн үдэр дунда ябаһан мэтэ гэрэлтүүлэгдэбэ. Шалсаана буурал баабайн обоо жэл бүхэндэ тахигдадаг. Урдын тахилганда хабаадаһан хүнүүд хэрэгээ бүтээһэн газартаа барилдажа, һур харбажа байдаг һаа, мүнөө захиргаанай оролдолгоор нам һуужа, барилдаа хараха, һур харбагшадые сэгнэхэ газартай болоо. Мүн лэ Хэжэнгын сагаан гэрэй эзэнэй хёрхо нюдэн доро һургуулинуудай хорёо хото болбосон түхэлтэй, ерэһэн айлшадай дура татаман болгогдоо. Уруудаһаниинь өөдэнь татаха удха түгэлдэр хүдэлмэри ябуулжа байбашье, сурбалжалагшатай золгожо хөөрэлдэхэдөө, Геннадий Зундуевич «муу эрэ бэеэ магтаха» гэһэн буряад арадай сэсэн һургаал бүри мүһэн баримтална. Манай Хэжэнгын аймаг Буряад Уласай ажабайдалһаа сэхэ дулдыдадаг гээшэ. Уласай юрэнхыдөө һайн байхада, манайшье Хэжэнгээрхин һайн ажамидарха жэшээтэй. Бидэ салингай талаар ямаршье үри үгыбди. Зээлеэр абаһан мүнгэнэй талаар мүн лэ үри байхагүй. Хүн бүхэниие ажалаар хангаха талаар хүндэ юм ааб даа. Мүнөө сагай байдалаар лэ ажаһууна гээшэ аабзабди. Хоёр жэл һубаряад ган жэл болоо. Урзанда гандахадань бидэ тэрэнээ хатуу ган гасуур гэжэ һанаа һэмди. Нёдондоной ган бүри шэрүүн байшабал даа. Арад зомнай ондоо нютаг ошожо байжа үбһэ хуряагаа. Манай малшад бүгэдэ үмсын ажал. Заримашуул Кабанск ошожо байжа үбһэ сабшаа. Нүгөө зариманиинь Үбэр Байгалай хизаарта малай тэжээл бэлдээ. Холо байдаг тула урдань хэрэгсээдэггүй байһан нуга голоо зубшаад, үбһэшэднай хажуураа далайба. Дайдын һахал арьбан гэжэ урданаймнай үбгэд хүгшэд дэмы хэлсээгүй юм байна гэжэ мэдэхэ болообди. Иимэ шэрүүхэнээр гандахада, аймагаймнай мал олоор хорохонь гэжэ хүлеэһэн байгаабди. Тиихэдэмнай январиин 1-нэй байдалаар оройдоол 300-гаад толгой бодо мал хороод байна. Олон зоной мяхаяа саһан доро булаад байхадань, үнэн дээрээ хэды мал гарзалааб гэжэ дүн гаргахань эртэ. Мяхаяа хүр саһан соо хадагалһан зоной хартаабханай малхадань лэ хэды мал энэ үбэлдөө хорооб гэжэ сохом элеэ болохол даа. Манай бэшээшэ Хасаранай Булад үнинэй хүлеэгдэһэн «Үнэтэ харгы» гэжэ ехэ һонин бэшэг бэшэһэн байна. Зүблэлтэ засагай үедэ хүдөө ажахыда хүдэлдэг байгааб. Ехэнхи зон үдэр бүхэндэ амаралта гээшые мэдэнгүй хүдэлэгшэ һэн. Хамаг юумэн ходол дутаха, малай хоолһоо эхилээд хадааһан хүрэтэр. Тиихэдэнь харгышадта ехэ атаархагша бэлэйб. Одоол агаарһаа мүнгэ хэнэ гэхээр амархан ажалтай һэн. Үхэрнүүд мөөрэлдэхэ, хонид мааралдаха бэшэ. Нөөсэ дутахагүй, хүдэлөөл хадаа хүдэлөө. СССР гүрэнэй толгойлогшо Брежневэй наһа баратар, Горбачёвой ерэтэр үхэлгүй ажалтай байгша һэм. 60-аад оной һүүл багаар, 70-аад онуудай эхеэр Хэжэнгэ — Улаан-Үдэ хоёрой хоорондо унаа тэргын харгы замые хатуу хушалтатай болгожо эхилээ һэн. Үбэлдөө жэлэй хүйтэн сагта харгын хаяагаар хайр элһэ зурайтар шэрээд, зундаа дулаан болоходо, миинтэ шахуу битум хайлуулжа, хайртаяа худхажа, харгы дээгүүрээ жэгдээр тараажа дэбдээд, мүлигэр хатуу болотор нигтаруулаад лэ дүүрээ. Гаргаша гэжэ үгы шахуу. Тиихэдэ баригдаһан харгынууд мүнөө болотор ашаглагдана, 40-өөд, 50-яад жэлэй туршада. Мүнөөнэй үнэтэй хатуу хушалтаһаа дутуу бэшэ. Үшөө хоёр-гурбан жэл Брежневэй амиды ябаа һаань, Хэжэнгэһээ Улаан-Үдэ хүрэтэр хатуу хушалтатай харгы баригдаһан байха һэн. Аяар 35 жэлэй туршада ажал урагшаа ябахаа болёод тогтошоо. Буряад орондомнай ниислэл хототоёо хатуу хушалтатай харгыгаар холбогдоогүй аймагай түбүүд үсөөн. Хэн зэмэтэйб? Үни сагай үнгэрһэн хойно одоол ехэ хүлеэгдэһэн хэрэг нёдондо эхилээ. Юундэб даа, 70-аад онуудта Хэжэнгэһээ баруулжан эхилһэн харгы саашань үргэлжэлүүлэгдээгүй. Загарайн хатуу хушалтатай харгы задалаад дахин хэнэ. Үгы, яаба гээшэбтэ, муу һайншье хара харгы эндэ байна ха юм. Хэжэнгэһээ баруулжаа 30-аад модоной зайда харгы оройдоо хушалтагүй ха юм. Хэжэ эхилээ һаатнай зон ябажа эхилхэ, амарха байгаа гү гэһэн асуудалда барилгын «Лидер» нэгэдэлэй инженер Герман Батомункуев болон харгы дээрэ хүдэлжэ байһан ажалшад иигэжэ харюусаба. Харин дээрэһээмнай иимэ захиралта буугаал даа, «Автодорһоо». Хайшан гэхэбши, мүнгэ түлэһэн хүн хүгжэм захидаг гэдэг гүбди. Хүйтэртэр, ноябрь болотор 30 модо харгы хатуу хушалтатай болгохо түсэбтэйбди. 265 мянган дүрбэлжэн метр харгы хушаха ёһотойбди. Энэ хадаа 225 сая түхэригэй ажал. Энэ хөөрэлдөөн үнгэрһэн жэлэй 9-дэхи һарын тэн багаар болоо. Юрын ажалшад һарын 20-ёод, 30-аад мянган түхэриг салинтай. Харин мэргэжэлтэд 30-35 мянган, дунда шатын дарганар 50-60 мянган түхэриг салин абадаг һэн. Ажалшад, мэргэжэлтэд дуталдана. Мүнөө 84 хүн хүдэлнэ. Иигээд 120 болохо гэжэ Герман Цыдыпович хэлээ һэн. 5-дахи һарада энэ харгы хэжэ эхилээ. 11-дэхи һарада дууһаха ёһотой байгаа. Ажал захигша «Автодор» ажахы. Ажал бүтээн хэдэг «Лидер» эмхиин юрэнхы захирал Ольга Викторовна Серёгина. Үни хада 11-дэхи һара үнгэрөө. Хүйтэн болоходо ажал тогтонхой, ямаршье юумэн хэгдэнэгүй. Оройдоол 3 модо болохо харгы дээрэ хатуу хушалта дэбдигдэнхэй. Ямар шалтагаанһаа хараалагдаһан түсэб дүүргэгдээгүйб, асуудал. Аймагай түб Хэжэнгэһээнь хатуу хушалтатай харгыгаар ниислэл хотоёо холбогдохо гэжэ «Лидер» нэгэдэлэй инженер Герман Цыдыпович найдуулна. Манай «Буряад үнэн» сониндо «Сагаан һарын хүндэлэлдэ» гэһэн манай уншагшадай толилолгонууд хэблэгдэнэ. Шэмэд-Дашын Сэрэн-Дулма гэжэ хүн «Ашата эжымни заабари» гэһэн ехэ һонин толилолго эльгээһэн байна. Багахан наһанайм, 5-тай байгаа һэн хаб, аргагүй бүхөөр хадуугдаһан Сагаалган һанаандам ороно. Сагаалгашадай ерэхые удаан хүлеэгээ һэн хаб, оройхон болоһон байгаа ёһотой. Тиихэдэ Хуһан Хушуун гүүртэмнай яһала ехэ, 10-аад айл һуудаг һэн. Хожомшог баригдаһан яһала томохон гэртэй һэмди. Пеэшэнэй захада томо горшоог соо хирмасын шүлэн бэлэн. Сагаалгашад орожо ерээд лэ, пеэшэн тойроод ёохорложо эхилбэ. Булта бүлеэн хубсаһатай, хүбэнтэй үмдэтэй, хүдэһэн дэгэлнүүдтэй, «Омолиин толгой, остоолой закуска» гэжэ дуулажа ябаһан айлшад дэгэлэйнгээ хормойгоор тогоотой шүлэ дайража урбуулжархиба. Шүлэншье адхаржа, шаг шууяан болобо. Тэрэ сагта Сагаалган хорюултай байһан. Намһаа 5 наһа эгэшэ абгаймни эжытэеэ «Хондойтороо бурханда мүргэнэш» гэжэ гасаалдаг һэн. 1960-аад ондо абгаймни Үдын Буламай һургуулиин 3-дахи классай шаби байхадаа, айлаар сагаалһанайнгаа түлөө һургуулиин линейкэдэ дуудуулһанаа хөөрэдэг һэн. «Буряадхан аялгам һайхан даа». Февралиин 5-да Буряадай оперо болон баледэй театрай байшан соо дуу хатарай «Байгал» театрай дуушан Бүтидэй Дондог-Сэрэнэй зохёохы ажалай 10 жэлэй тоосоото тоглолто үнгэрбэ. Театрай байшан соо нэгэшье сүлөө һууригүй. Танхим дүүрэн байжа, дуушанай бэлиг сэгнэгшэд, буряад дуунда дуратай хүн зон ехэ хүхюун зугаатай, баяр баясхаланай оршон байдалда абтанхай байгаа һэн. Уданшьегүй хүшэгэ нээгдэжэ, ирагуу хонгёо хоолойтой Дондог-Сэрэн гүнзэгы удхатай урданай дуунуудые жэнхэни буряад маягаар зэдэлүүлжэ эхилбэ. Түрүүшын «Булган зөөтэй халтар» гэһэн дуу дуулаһанайнь удаа тайзан дээрэ Буряадай гургалдай гүүлэдэг арадай дуушан Буда-Ханда Дашиева гаража, залуу дуушанда хүхэ, сагаан хадагуудые барюулжа, бэлиг талаангыень үндэрөөр сэгнэдэгээ мэдүүлһэн байна. Мүн тиихэдэ Буряад Уласай арадай дуушад Сэдэб Банчикова, Сэсэг Сандипова, Цыпилма Аюшеева, Балдан-Сэрэнэй Баттүбшэн, габьяата артистнар Дабаа Дашинорбоев, Баир Тапхаров, Аюр Дагданов, театрай хүдэлмэрилэгшэ, Ородой Холбооной Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Дандар Бадлуев гэгшэд Дондог-Сэрэниие амаршалан дэмжэлсэжэ, суг хамта олон дуунуудые дуулалсаа һэн. Дуунуудыень театрай оркестр, «Эрдэни ятаг» гэһэн бүлэг болон хатаршад шэмэглэһэн байна. Сагаан һарын түрүүшын үдэр Улаан-Үдэ хотын гол Театральна талмай дээрэ «Ёохор» гэһэн флеш-наада эмхидхэдэг заншал манай «Буряад үнэн» сонинойхид нэбтэрүүлһэн юм. Энэ һайхан үүсхэлыемнай Бүгэдэ Буряадай үндэһэн соёлой эблэл, Буряад Уласай Засагай газар дэмжэлсэжэ, һүр һүлдыень үргэлсөө. Эхин дээрэнь энэ хэмжээемнай хүн зон дэмжэхэ гээшэ гү гэжэ ехэ һанаата боложо, бүхы танил түрэлөө болон холо ойро ажаһуудаг хүн зондо дуулгажа, бэлэдхэлэй ехэ ажал ябуулаа бэлэйбди. Жэл ошохо бүри энэ хэмжээ ябуулга улам үргэн дэлисэтэйгээр үнгэрдэг болонхой. Ганса Буряад Улас, дүтын Үбэр Байгалай хизаар, Ага, Эрхүү можоор тараа бэшэ, мүн Ородой Холбооной Уласай бүхы хотонуудай болон хари гүрэнүүдэй буряадууд хабаададаг болоо. Буряад Уласай угсаата ёохор наадан бүмбэрсэг дэлхэйн бүхы буряад үндэһэтэниие нэгэдүүлээ. Сагаан һарын шэнын нэгэнэй үдэр бүхы зон ёохор хатарха дуратай байна. Энэ хэмжээ эхи татахадаа, иимэ үргэн дэлисэтэй, гүнзэгы удха шанартай үйлэ хэрэг болошохо юм гэжэ бидэ хүсэд тухайлаашьегүй байгаабди. Бүгэдэ буряадуудые нэгэдүүлһэн иимэ үйлэ хэрэг мүнөө сагта тон хэрэгтэй байшоо гэжэ ёохор флешмоб наада эхин табигшадай нэгэн, «Буряад үнэн» хэблэлэй байшангай захиралай орлогшо Александр Махачкеев тэмдэглээ бэлэй. Хүйтэн уларилшье ойлгонгүй, ёохорой дүхэригтэ ээм ээмээ зэргэсүүлэн, ши би гэлсэнгүй, элдэб яһанай зоной эбтэй эетэй хатаржа байхада ямар һайхан мэдэрэлдэ абтахаар гээшэб, энээниие имагтал ёохор нааданда хабаадагшад лэ ойлгодог. Манай «Буряад үнэн» сонинойхид ёохорой дуунуудые сээжэлдэхыень хүн зоноо уряалжа, сонинойнгоо дугаарта дуунай үгэнүүдые хэблэдэг заншалтайбди. Дүхэриг тойроод, юрэ хашхаралдажа бэшэ, ёохорой үгэнүүдэй удхыень ойлгожо, өөрөө үгүүлжэ, дуулажа, сэдьхэлэй оёорһоо гаргажа хатархада, үшөө нэгэ һайхан ехэ үйлэ мэдэрхэт. Тиимэһээ ёохорой шэнэ үгэнүүдые эртээнһээ сээжэлдэжэ байгыт даа. Эндэ үгтэһэн дуунай үгэнүүдтэ нэмэри болгон, нютаг нугадаа дууладаг ёохорой дуунуудаа мэдэхэ байбал, манай сониндо эльгээжэ хэблүүлыт гэжэ дурадханабди. Манай «Буряад үнэн» сониноймнай «Эрхим багша» гэһэн гаршаг доро гарадаг хуудаһанда буряад хэлэнэй багшанар тухай, буряад хэлэнэй багшанарай хэрэглэхэ, эрхим багшанарай туһатай зүбшэлнүүд, толилгонууд хэблэгдэдэг заншалтай. Энэ удаа Түнхэн аймагай Горхоной дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багша Алла Аюшеевагай бэшэһэн ажалнууд. Мүнөө манай уласта буряад хэлэ хүгжөөхэ тухай гүрэнэй олон зарлигууд абтагданхай. Декабриин 14-дэ Бүгэдэ Буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй үүсхэлээр Буряадай гүрэнэй университедтэ дүхэриг шэрээ үнгэрөө гэжэ уншааб. Тэрэнь буряад хэлэнэй болон литературын мүнөөнэй байдалда болон ерээдүйдэ зорюулагдаһан байна. Һонин статья, олон мэдээжэ зон, Арадай Хуралай һунгамал, лама, журналистнууд, арадай ангархаай болон бусад үгэ хэлэһэн байна. Буряад хэлэ шудалгада тусхай үрэ дүн туйлагдана, энэ предмет зааха талаар тааруу эрхэ нүхэсэл байгуулагдана гэжэ болбосоролой болон эрдэм ухаанай сайдай уялга дүүргэгшэ Баяр Жалсанов хэлэнэ. Тиигэбэшье зарим аймагуудта һурагшадай түрэлхидынь үхибүүдээ буряад хэлэндэ һургаха дурагүй байна. Манай Түнхэндэ тиимэ бэшэ. Һургуулидамнай буряад хэлэ хүгжөөхын, һайжаруулхын талаар ямар ажал ябуулагданаб, ямар түсэлнүүд бэелүүлэгдэнэб, үшөө ямар түсэбүүд табигданхайб гэжэ богонихоноор хөөрэжэ үгэхэеэ һананаб. Манай һургуулида «Буряад хэлэн — гүрэнэй хэлэн» гэһэн программаар буряад хэлэн заагдадаг. 286 һурагша һурана. Тэдэнэй 196-иинь буряадууд, 90-иинь ород үхибүүд. Эдэ 196 буряад үхибүүд сооһоонь 38%-нь буряад хэлэеэ һайн мэдэнэ, буряадаараа хөөрэлдэжэ шадана, 43%-нь ойлгоно, зүгөөр хэлэжэ шаданагүй. Харин 19%-нь мэдэнэгүй, ойлгоногүй. Тиигэбэшье мүнөө сагай шэнэ оньһон аргануудые хэрэглэн, хэшээлнүүдээ үнгэргэжэ, һурагшадаа һонирхуулжа, буряад хэлэндээ дуратай болохын түлөө арга шадалаараа хүмүүжүүлнэбди. Тиихэдэ хэшээлнүүдэй, мэдээсэлэй шэнэ арганууд, тэрэ тоодо интернедэй арга боломжо үргэнөөр хэрэглэгдэнэ. «Захаамин аймаг» гэһэн нютагай засагай байгууламжын, Санагын сомоной захиргаанууд Сагаан һараяа, тахяа жэлээ угтуулан, энэ һарын 18-да Санага нютагта һээр шаалгаар ээлжээтэ мүрысөө үнгэргэхэнь. Энэ мүрысөөн Бүгэдэ Буряадай «Алтаргана — 2016» нааданай һээр шаалгын абарга боложо тодорһон Санагын Денис Доноевой шангуудай түлөө Захаамин аймагай байгуулагдаһаар 90 жэлэй ойдо зорюулагдана. Һээр сохилгоор можо нютагууд хоорондын мүрысөөндэ Буряад Уласай аймагай, хүршэ Эрхүү можын, Үбэр Байгалай хизаарай һээршэд уригданхай. Мүн лэ Улаан-Үдын болон хүршэ хотонуудай ниитын эмхинүүд, хамжаанууд, олзын хэрэг эрхилэгшэд уригдаа. Хабаадаха айлшадай бүлэг бүхэн табан хүнһөө бүридэхэ. Дүримэй ёһоор хабаадагшад наһанай хэмжээгээр дүрбэн бүлэг хубаарха. 14-тэйһөө 21 хүрэтэр, 21-тэйһээ 36 хүрэтэр, 36-тайһаа 51 хүрэтэр, тиигээд лэ 51 наһанһаа дээшэ. Эхэнэрнүүд амяараа бүлэгүүд боложо хабаадаха. Тиихэдэ бултадаа үндэһэн хубсаһаараа хабаадаха ёһотой. Эдэ болон бусад һонинуудые «Буряад үнэн» сониндомнай дэлгэрэнгыгээр уншагты. Агаарай долгиндо гарадаг «Буряад үнэн» сониной аудио хуудаһа Сэрэгма Сампилова долгуулан уншаба. Энээгээр манай дамжуулга дүүрэбэ. «Буряад үнэн» сонин уншажа, агаарай долгиндо шагнажа байхыетнай уряалнабди. Баяртай. Дахин уулзатараа баяртай, нүхэд.